Doi nonos scompagnâts. Test e ilustrazions di Francesca Gregoricchio, Kappa Vu Edizions. Progjet finanziât de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Doi nonos scompagnâts. Gno pari no si inrabie mai, nancje cuant che, intant che al duar, jo i impiri i miei penarei tai cjavei e ju cjali restâ in pîts come i aseis dal riç, di tant che i siei cjavei a son riçots e fis. Di mistîr, papà al mande ator pal marimont pacs e pacuts. Cuant che o voi a cjatâlu a vore, o monti suntun carel plen di pacs e mi figuri di jessi daûr a partî pe esplorazion dal Pôl Nord. Mame e vent lis jerbis dal nestri ort. Une matine o vin cjatade une copasse te vascje de spinage. Sâstu, mi à dit la mame, lis copassis di aghe no son nassudis di chestis bandis, propit come il pai e il nono. Cuissà se la mame e à cjatât ancje il pai te vascje de spinage. Gno pari al à dome il pari. Me mari e à dome la mari. Par me a son doi nonos scompagnâts. Grand-père, come che lu clamìn, al fevele un miscliçot di lenghis. La none dome il furlan. E Pine, la copasse, e tâs simpri, ma o crôt che i trê si capissin. Grand-père e la none a lavorin insiemi intal ort. Lui al svangje, al cuince, al semene, al gjave vie la jerbe e nol fevele. Jê e lee i tomâts, e tire sù i coçuts, lis melancianis, i cudumars, il lidric e i savôrs, e intant i conte robis, e lui al fâs simpri di sì cul cjâf. Tor sere, grand-père e la none si metin a preâ sot de lobie di cjase. Jê sentade, lui in zenoglon suntun tapedut che la none i à regalât. Ducj i doi a bruntulin sot vôs cui voi sierâts, intant che il soreli al va a durmî, e dulintor si cuiete il marimont. E cussì e ven ore di preparâ di cene. Tae, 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 tae. Al fâs sul taulîr il curtìs dal grand-père. Cias, cias, cias! E fâs la cjace tal mignestron de none. Brunt, brunt, brunt! A bruntulin lis padielis sul fûc. Lenghe di cjase nestre. E jo o decît di fâ une torte. O tiri sù un biel grumut di tiere, i struchi dentri un tubet di dentifrici a rîs, o impiri une grampade di botons, zucar, sâl e pevar. O impasti cul struc di pierçul e o sgnachi il dut dentri di un seglotut dal mâr. Une fieste di torte! Ma cuant che, finît di cene, o ribalti la mê opare suntun plat, la mame e tache a dî: «Oh, graciis, Vigji, e je une maravee di torte, ma nô o vin ducj il stomi masse plen. Di sigûr le mangjarìn doman par gulizion.» Ce cuatri! A àn crodût pardabon che e fos une torte vere.